Mi sɛ wá nukɔn, nú wá nyɔ́. Ba nukɔntɔn mɛ ɖé kpó gǔdo bó ná wá wɛ mi jó dó ná yě. Kpájá mi o. Nɔ mi lɛ́ gǔdo gbla ko ya. Oh, c'est bon. Mi kú dó zǎnzǎn. Ɖi lě e un ko ɖɔ gbɔn ɖo azǎn 8 ɖíe ɔ́, bɔ mǐ ka ko ɖó ɖo tito e nyí agun ɔ́ tɔn mɛ xwe élɔ́ mɛ ɔ́, mǐ ná lɛ́ vɔ́ bɛ́ nǔkplɔ́nmɛ e nɔ zɔ́n bɔ è nɔ jínjɔ́n ayǐ ɖo Mawuxówéma ɔ́ mɛ, bó nɔ́ tunwun nǔ gblégblé ɖo vo nú nǔ ɖagbe ɔ́, mǐ ná lɛ́ vɔ́ bɛ́. Nú mi flín ganjí ɔ́, mɛ e nɔ mɛ ɖo fí din ɔ́ é lín kpɛɖé lɛ́ɛ ɔ́, mi ná flín ɖɔ xwe 2 ɖíe kpódó xwe 3 ɖíe kpó ɔ́, mǐ bló nǔwiwa mɔ̌kɔtɔn ganjí, bɔ sunzán ɔ́ fó ɔ́, aklúnɔzán gǔdo gúdo tɔn e ɖo sunzán ɔ́ mɛ ɔ́, mǐ nɔ́ sɔ́ bó nɔ́ dó ná kplɔ́n mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ ná. Hǔn, égbé ɔ́, mǐ jló ná lɛ́ bɛ́ ɖó sunzán e wá yi ɔ́, mǐ sixú bló ǎ ɖó é nyí kúdónú Mawu sín nǔwiwa mǐtɔn sín hwenu, bɔ mǐ sixú bló ǎ. Lo ɔ́, ényí ɖɔ nǔ ɖě ma wá jɛ mɛ ǎ jɛ́n wɛ ɔ́, mǐ ná nɔ́ bló nǔ mɔ̌kɔtɔn ɖo sunzán fífó tɛgbɛ. Ɖó è ɖo blǒbló wɛ ɔ́, é hɛn ɔ́, é ná ná bɔ nú ɖɔ mǐ ɖótó ganjí ɔ́, nǔ ɖě sɔ́ ná ɖo tagba dó nú mǐ tɔ́ nyí wɛ din ɖé ɖo mɛ e ma ɖi nǔ Mawu ǎ lɛ́ɛ sín nǔxóɖiɖɔ lɛ́ɛ sín ali nu ǎ. Hǔn, nǔwiwa lěhunkɔtɔn ɔ́, ɖi lě e agun mǐtɔn mɛ fí ɔ́, mǐ ko tunwun gbɔn, mɛ e se fɔngbe lɛ́ɛ ɔ́, yě sukpɔ́ hú gǎn, mɛ e se fɔngbe kɛ́ɖɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, yě sukpɔ́ hú gǎn mɛ e se flanségbé kɛ́ɖɛ́ lɛ́ɛ. Nú mǐ ná ɖɔ mɛ e se flanségbé kɛ́ɖɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, yě tlɛ ɖe lɔ ǎ. Ɖó mɛ bǐ ɖo fɔngbe ɔ́ kpɛɖé kpɛɖé se. Madame Akpanɔ, é wá, mi wá, é nyɔ́. Hǔn nǔ e nǎ bló ɔ́, nǎ dó fɔngbe, fɔngbe e nǎ dó. Din ɔ́, ní ɖɔ nǔ e ɖɔ un ɖe ɔ́, mi ma mɔ nukúnnú jɛ mɛ ǎ ɔ́, mi sɔ́ alɔ, mi mɔ nukúnnú jɛ mɛ ǎ. Ahan, énɛ́ ɔ́, nǎ tínmɛ dó flanségbé mɛ. Nǎ wá bló kplɔ́n lěhunkɔtɔn ɖěvo. Un ko bló ɖěvo lɛ́ɛ kpɔ́n gěgé bɔ yě ɖo flanségbé mɛ. Bónú ɖɔ lé mi ɖo biba wɛ ɔ́, un hɛn ɔ́, nǎ sɛ́ dó mi gbɔn kan mɛ. Ɖó é nyí ɖɔ nukɔntɔn ɖíe mǐ ɖo nǔ lěhunkɔtɔn bló wɛ ǎ, un ka lɛ́ bló ɖo fí ɖěvo ɖěvo lɛ́ɛ. Hǔn, akpáxwé ɛnɛ jí wɛ mǐ ɖo nu ná kɛ dó wɛ. Tu vas voir, est-ce que quelqu'un peut venir voir comment, quand je baisse la tête, le direct fait ? Quand je fais comme ça, j'espère que les gens... Ça va ? Oui. Quand je fais ça ? Oui, ça va. Ça va aussi ? Ok. C'est bon. Donc, c'est ça. Nǔ e wú mǐ ná kɛ nu dó ɖo égbé ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ Mawuxówéma ɔ́, è ka hɛn ɔ́, è nǎ ɖe jí dó wǔtu tɔn a? Mawuxówéma ɔ́, è hɛn ɔ́, è nǎ ɖe jí dó wǔtu tɔn a? È hɛn ɔ́, è nǎ ɖe jí dó Mawuxówéma ɔ́ wú a? Ɖo hwe gěgé nu ɔ́, donc, la Bible est-elle fiable ? Nǔ nukɔntɔn ɔ́ nɛ́. Bɔ kplɔ́n énɛ́ ɔ́, atɔ́ɔ́n jí wɛ mǐ má dó. Hǔn sun atɔ́ɔ́n wɛ mǐ ná bló kplɔ́n mɔ̌kɔtɔn ná. Bɔ égbé ɔ́, mǐ ná hun nǔ sín kplɔ́n énɛ́ ɔ́ nu. Bɔ nǔ sín nú ɔ́, mǐ ná ɖɔ Mawuxó ɔ́, è sixú ɖe jí d'é wú a? Étɛ́wú wɛ ka zɔ́n? Nǔ e wú wɛ nǔ sín ɔ́, mǐ ná kpɔ́n mǐ ɖó ná ɖe jí dó Mawuxó ɔ́ wú, nǔ e wú wɛ nǔ sín ɔ́, mǐ ná ɖɔ xó d'é wú. C'est-à-dire, on va parler de la fiabilité de la Bible et les preuves manuscrites. Hǔn étɛ́ Mawuxó wɛ è hɛn ná ɖe jí d'é wú? Étɛ́wútu? Ɖó è hɛn e è nǎ mɔ sín hwenu e è bɛ́ wlǎnwlán é ɔ́, nɛ̌ e è wlán gbɔn tɛnmɛ tɛnmɛ káká bɔ é wá jɛ din ɔ́, è hɛn e è nǎ tunwun bó ná ɖe jí d'é wú. Mǐ ma ko jɛ xó ɔ́ mɛ a. Hǔn nǔ e wú wɛ mǐ ná kɛ ylɔ́ nɛ́ bɔ nǔwiwa énɛ́ ɔ́ sín nukɛndéwú tɛnmɛ ɔ́, mǐ ná ɖe afɔ ɛnɛ. Afɔɖiɖe nukɔntɔn, mǐ ná kanbyɔ́ ɖɔ: Nɛ̌ wɛ Mawuxówéma ɔ́ é ka wá yi mɛ gbɔn? Comment la Bible nous est-elle parvenue? Afɔɖiɖe nukɔntɔn ɔ́ nɛ́. Afɔɖiɖe wegɔ́ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nɛ̌ Mawuxó ɔ́ sín wlǎnwlán lɛ́ɛ ɔ́, alǒ lě e è vɔ́ wlán bó vɔ́ wlán bó vɔ́ wlán bó vɔ́ wlán lɛ́ɛ ɔ́, étɛ́ wɛ é ka kplɔ́n mǐ dó nǔgbó nyínyí Mawuxówéma ɔ́ tɔn wú? Les preuves manuscrites et ce qu'elles nous apprennent sur la véracité de la Bible. Akpáxwé atɔngɔ́ ɔ́, mǐ ná ɖɔ xó dó nɛ̌ wɛ è ka bló gbɔn bɔ nǔ e è wlán ɔ́ ɖo bǐbɛ́nu ɔ́, é jɛ́n wɛ mǐ hɛn ɔ́ mǐ ná ɖó ɖo égbé din. Le processus de préservation. Comment la Bible a-t-elle été préservée pour que ce que nous avons aujourd'hui là puisse être cru comme ce qui a été écrit originellement? Bɔ nǔ gǔdo gúdo tɔn é wɛ nyí nǔ ɛnɛgɔ́ ɔ́. Nǔ e mɛ lɛ́ɛ nɔ ɖɔ dó Mawuxówéma ɔ́ wú hwɛhwɛ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná cyán we ɖé alǒ atɔn ɖé, bó ná yí gbe ná, cóbɔ mǐ ná wá ná azɔ̌ mǐɖée lɛ́ɛ. Il y aura en fin de compte un exercice à faire. Ényí ɖɔ fí wɛ è nǎ bló azɔ̌ ɔ́ ɖe, alǒ lě e è ɖǒ ná bló cóbɔ mǐ ná lɛ́ vɔ́ wá kplé ɖěvo. Oui. Quelques objections au sujet de la Bible et comment les contrer. Objection courante, objection. Pour ceux qui ont un Android, à la fin, je peux vous balancer la diapositive. Et pour ceux qui sont en ligne, qui veulent la diapositive, il suffit de vous manifester. Je la mettrai en ligne et j'en partagerai le lien avec vous. Merci. Je veux bien dupliquer cette diapositive et voir ce que je dois faire avec. Azɔ̌ wuni wuni ɖé lɛ́ɛ ɖo fí bɔ. Oui, il y a kpɛ ɖé dó mi énɛ́. Je pense qu'on va finir maintenant. Voilà. C'est bon. Bien. C'est très bien même. Un ɖó nǔ kléwún ɖé bó ná kanbyɔ́ mi. Mɛ nu mɛ lɛ́ɛ ka jɛ kɔ́ ɖɔ dó nú, mɛ ɖé ka ɖɔ nú mi ɖɔ flavo ɖɔ Mawuxó ɔ́, yě sló kɔ n'i, yě ɖyɔ́ nǔ ɖ'é mɛ sukpɔ́ azɔn nabí ɖé, nú mɛ ɖé ɖɔ mɔ̌ nú mi ɔ́, étɛ́ mi ko nɔ ɖɔ, gbe tɛ́ mi nɔ yí nú yě? Mawuxó mitɔn e mi jɛ gǔdo tɔn kɔ ma lɛ́ bɔ è ɖɔ lé, è ɖɔ xó wɛ mi nɔ ɖíɖá yovó sín sinsɛn sín wěma lɛ́ɛ bó nɔ ɖɔ lé yi Mawuxó ɖɔ lě, ɖɔ Mawu ɔ́ wɛ ɖɔ lě ɔ́. Nǔ mitɔn énɛ́ ɔ́, yě wlán bó lɛ́ vɔ́ gǔdo kɔ ná bó wlán bɔ mɛ ɖě ɖɔ ɖě ɔ́, mɛ ɖě ɔ́ ɖɔ ɖě káká bɔ din ɔ́ ɖokpó wá tɔ́n bɔ mi wá ɖíɖá énɛ́ bó ɖɔ lé wɛ. Mi se mɔ̌ kpɔ́n a? Vous avez entendu ça une fois? Bónú è ka ɖɔ mɔ̌ ɔ́, gbe tɛ́ mi nɔ yí? Oui. Gbe tɛ́ mi nɔ yí? Hàn dábɛ́ mi. Bɛ́ yɛn kpɔ́ kó mi ɖɔ xó nɛ́ ɖokpó ɖé. Gbe tɛ́ wɛ gbɔn yí? A ɖo tán ǎ wɛ. É má ɖó abǐ nú ǎ ní nɔ fínɛ́. Xó fɔ ɛ ná yi zo mɛ. Mɔ̌ ɛ. Gbe tɛ́ mi nɔ yí nú yě? Ahó, nǔ ɖé wá ta yětɔn mɛ ɖó ɖe alɔ? Mama ɛ la. Gbetɛ́ mi ɖɛ̌ mi nɔ yí nú yě. Madame, pardon. Et non, moi, mais c'est moi. Hein ? Ah, non. Yeah ? Ouais. Oui. Mais là, ici dedans. Oui. Hein ? Moi, il y a deux façons de pouvoir répondre à ça. La première façon, j'essaie de retourner les questions, c'est-à-dire, est-ce que tu as des preuves à avancer que la parole de Dieu est fausse ? Si c'est que tu as des versets, ou bien tu as trouvé des versets contradictoires, ou tu as trouvé des fautes ou des erreurs, tu apportes tes fautes et on va en discuter. Mais la plupart de ceux qui le disent ne sont pas souvent assez mûrs. Bon, en tout cas, ceux que moi j'ai entendu le dire ne sont pas assez mûrs pour apporter les preuves qui disent que la Bible est fausse. Maintenant, pour moi, ce qu'on est en train de dire ici, ce n'est pas la Bible est fausse. C'est la Bible a été modifiée plusieurs fois. Ce qui est là, là, a été modifié plusieurs fois. C'est différent de... On peut modifier pour l'améliorer. Vous voyez, non ? Oui, tout à fait. Ouais, ouais. Parce que s'ils disent que bon, la Bible n'a pas été écrite directement en français. Ouais. Ok, d'abord, elle a été écrite en grec, en hébreu. Ouais. Par la suite, elle a été traduite, que les traducteurs n'ont pas fait d'erreur, n'ont pas... Ok, ok. Bon, c'est bon. Il y a un seul exemple que moi je prends. Louis Segond. Quand il interprétait, quand il était en train de traduire la Bible, il n'était pas encore chrétien. Voilà, mais il a traduit la Bible, par la suite, il est devenu chrétien. Hǔn, nɔví Sali ɖɔ è nɔ ɖɔ mɔ̌, mɛ lɛ́ɛ ka ɖɔ mɔ̌, mɛ e nɔ ɖɔ mɔ̌, mi ɖɔ nyi ɖɔ lé, mi ka ɖó nǔ e wú wɛ nǔ sín a? Ɖó nǔ e wú wɛ nǔ sín ma ɖo mɛ sí ǎ, nɔ nyí xógbe ǎ wɛ mɛxó lɛ́ɛ nɔ ɖɔ. Mi ka ɖó nǔ e wú wɛ nǔ sín bɔ nǔ e ɖɔ wɛ mi ɖe ɔ́, é sɔgbe ɔ́, mi sixú zé nǔ lɛ́ɛ sɔ́ tɛ́ lě, fɔ yě tɛ́ bónú ɔ́ lé mǐ wá ɖɔ xó d'é wú a? Hwɛhwɛ ɔ́, è nɔ mɔ nǔ ɖě bó nɔ́ fɔ tɛ́ ǎ, ɖó yě kpé nǔ e ɖɔ è ɖe ɔ́ nukɔn có ɖo ɖiɖɔ wɛ ǎ. Mɛɖé lɛ́ɛ ɖɔ xomɔ yě ɖɛ sɔ́ bó jɛ hanglantún ná ɖi bó jɛ yi. Amɔ̌, nǔgbó wɛ bɔ nú è ɖo ɖiɖɔ wɛ ɖɔ lé Mawuxówéma ɔ́, è ɖyɔ́ nǔɖé mɛ, è ɖyɔ́ nǔɖé mɛ ɔ́, é cí nǐ ɖokpó nyí jɛ́n ɖé ɖɔ Mawuxówéma ɔ́ kún nyí nǔgbó. Lo ɔ́, é ma ka nyí nǔgbó ǎ ɔ́, étɛ́ lɛ́ɛ hwɛ ka mɔ? Fítɛ́ a mɔ nǔgbó ɔ́ ɖe? Fítɛ́ nǔgbó ɖě hwɛ tɔn fítɛ́ ɖe? Nǔ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, a kan nǔ mɔ̌kɔ́tɔn lɛ́ɛ byɔ́ yě ɔ́, è nǎ flɛ́ kpɔn, è nǎ sixú kpé gbeɖé wú bó ná yí nú mi, yí nú we dín ɖé ǎ. Lo ɔ́, mɛ̌ ka ɖo fí bó ɖi nǔ, bó ɖi nǔ nú Mawuxówéma ɔ́, bó mlɔ́ lé Mawuxówéma ɔ́, Mawuxó wɛ nǔgbó, Mawu wɛ é sɛ́ dó nǔgbó, alo? Oui, é ɖi ɖɔ Mawuxówéma ɔ́, Mawu gɔ́n wɛ é gosín nǔgbó, Mawu wɛ é sɛ́ dó nǔgbó, Mawu tɔn wɛ é nyí nǔgbó, mɛ é ɖi nǔ mɔ̌kɔ́tɔn. Mɛ é sɔ́ alɔkun dó aga ɔ́. Ah, ok. Ok. D'accord. Non, non, madame, madame Julienne. Madame Tiagbé. Madame Tiagbé. Eye to ɖɔ kpé tó kpɔn de wɛ ɖɔ mɛ nɔ bí ka sɔ́ alɔ jí wɛ. Eye o tɛ. Èyí kpɔ́n lé kúndé wá ɖɔ bɔ yé súnmɔ́ ka sɔ́ alɔ jí ǎ, yé tá ɖɔ nyɛ kún ɖi ó. Ná gbɔ sɔ́ dó jǐ. Amɔ̌, tó o nǔ ɔ́ mɔ̌ wɛ nɔ nɔ ɔ́ nɛ́. Mɛ lɛ́ɛ ɔ́ mɔ̌ è nɔ ɖɔ ɔ́ nɛ́. Nǔ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ è nɔ ɖɔ. Lo ɔ́, mǐdɛɛ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ɖi nǔ ɖɔ Mawuxówéma ɔ́ wɛ. Lo ɔ́, nǔ ɖěvo ɖe. Bónú yě wá jɛ fifɔ tɛ́ nú mi ɖiɖɔ lé: "Nǔ élɔ́ wɛ zɔ́n bɔ é má nyí Mawuxówéma. Nǔ élɔ́ wɛ zɔ́n bɔ é má nyí Mawuxówéma. Nǔ élɔ́ wɛ zɔ́n bɔ é má nyí Mawuxówéma." Ntɛ́ mi ná ɖɔ? Nú mi ma tunwun nǔ lɛ́ɛ ɖ'ayǐ ǎ, ntɛ́ mi ná ɖɔ? Ah, abájɔ. Oh, pasteur lɛ́ɛ ɔ́, yě tunwun ɖɔ nǔ ɔ́ kún nyí nǔgbó wɛ zɔ́n bɔ è mlɔ́ sísí sɔ́ mɛ nú mɔ̌ ɔ́ ǎ hǔn. Oh, é ná cɛ́ nú we. A ɖe mi dó ali jí din lo. Din wɛ a bú ɔ́ nɛ́. Din wɛ a bú, a bú, bó zé bubútɔ́ xó lɛ́ɛ bǐ wú ɔ́ nɛ́. Donc, c'est là la raison pour laquelle, Madame Akpanon, vous me suivez ? D'accord. C'est là la raison pour laquelle nous devons savoir pourquoi nous croyons ce que nous croyons. Il ne suffit pas de croire, mais on doit savoir pourquoi nous croyons ce que nous croyons. On va aller sur la première partie. Comment la Bible nous est-elle parvenue ? Nɛ̌ Mawuxówéma ɔ́ é nɔ káká káká bó wá mǐ, bó wá, nɛ̌ è ɖo xó tɔn ɖɔ é káká bɔ é wá alɔ mǐtɔn mɛ ɔ́, nɛ̌ nǔ ká nyí gbɔn ta? Nɛ̌ mi tunwun ɖeɖe wú a? Mawu ɔ́, é ɖɔ xó to dɔ̌n kpo, é ɖɔ: "Gbɛ ce lɛ́ɛ, gbɛ ɔ́ nɛ́ un bló nɛ́, gbɛtɔ́ lɛ́ɛ ka ɖo dɔ̌n. Xó ce ɖíe", bɔ é flɛ́ sín dɔ̌n kpo, vú, bó jɛ kɔ́ mɛ gbi, bɔ é kpɔ bɔ gbɛtɔ́ lɛ́ɛ zlɔ́n jɛ jǐ tɔn kpo, bó jɛ xixa jí, mɔ̌ wɛ a? Nǔ e wɛ ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ gbɛtɔ́ mǐtɔn lě ɔ́, é jɛ́n wlán Mawuxówéma ɔ́. Gbɛtɔ́ mǐtɔn lě ɔ́, la Bible a été écrite par des ghostwriters humains. Je sais pas comment on va dire. Bon, secrétaire, voilà, les secrétaires de Dieu, on va dire. Ní ɖɔ un ɖo azɔ̌ ɖé mɛ, bɔ nyi wɛ ɖó azɔ̌xwé ce, bɔ un ɖɔ nú mɛ e nɔ nɔ wěgbó jí nú mì ɔ́ ɖɔ: "Mɛxó, wlán wěma élɔ́ bɔ mǐ ná sɔ́ sɛ́ dó Papa Kpɔ́sú, ɖó aglǔza tɔn ɖo fínɛ́ bɔ mǐ ba ɖɔ lé mǐ ná hu, bó ná dó ɖu yɔ̌yɔ́ ná ɖo sun ayizɛ́n mɛ, bɔ mǐ ná ɖɔ é ɖɔ lé nabí é ná sa jí, bó ná ɖɔ lě, bó ná ɖɔ lě." Ɖé un ɖɔ mɔ̌ ɔ́, bɔ é wlán wěma ɔ́, bɔ nyɛ dó alɔ mɛ ɔ́, mɛ̌ tɔn wɛ nyí wěma, mɛ̌ wlán wěma ɔ́? Mɛ e dó alɔ mɛ é. Ɛsɛ mɛ e dó alɔ wěma ɔ́ mɛ é wɛ wlán wěma mɔ̌kɔtɔn. Ɛɛn, é wɛ zɔ́n ɖɔ è ní wlán o. Káká cóbɔ é ná hun nu tɔn ɔ́, wěma mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ma jɛ wěgbójínɔtɔ́ ɔ́ sín alɔ mɛ nɛ́. É jɛ ta tɔn mɛ ǎ, hǔn é wɛ ɖɔ bɔ mɛ jɛ wlán. Hǔn nǔgbó xó ɖɔ dó xó wú lɛ́ɛ ɔ́, yě sukpɔ́ ɖo ali énɛ́ nu. Xó ɖɔ dó xó wú ɖě wɛ nyí ɖɔ lé: "Gbɛtɔ́ ɖé lɛ́ɛ wɛ kplé, bó cyán wěma ɖě mɛ ɖé lɛ́ɛ wlán lɛ́ɛ kplé, bó ɖɔ lé: 'Mawuxówéma ɔ́ ɖíe; élɔ́ wɛ mǐ ná ɖi nǔ ná.'" C'est-à-dire que la Bible, selon cette tendance-là, est une collection de livres autorisés. C'est-à-dire une collection de livres autorisés. Ce qui veut dire quoi ? Ce qui veut dire que c'est un groupe de personnes qui s'est réuni pour rassembler les livres de la Bible, pour dire que, bon, voici ces livres-là, on va croire en eux. Et les autres-là, on a rejeté. Akpáxwé nukɔntɔn nɛ́, akpáxwé wegɔ́ wɛ nyí lé: mɛ ɖé lɛ́ɛ ɖɔ Mawuxówéma ɔ́, wěma kplékplé ɖé wɛ bɔ wěma énɛ́ lɛ́ɛ ɖó acɛ. Wěma énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, yě ɖó acɛ, bó ná sixú ɖɔ lě e gbɛtɔ́ sín gbɛ ná nɔ gbɔn é, bó hɛn acɛ mɔ̌kɔtɔn sín Mawu gɔ́n. Le deuxième courant de pensée, le deuxième courant de pensée veut dire ceci, que la Bible est un ensemble de livres qui a l'autorité. C'est-à-dire, les livres-là en eux-mêmes ont l'autorité. C'est-à-dire, ils sont l'autorité, je vais dire. Moi, je souscris à la deuxième approche, deuxième courant de pensée. Wěma Mawuxówéma tɔn lɛ́ɛ ɔ́, yě ɖésúnɔ ɔ́, yě ɖó acɛ ɖo yěɖée mɛ. É nyí ɖɔ mɛɖé wɛ nɔ zɔ bó cyán yě bó ɖɔ élɔ́, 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 élɔ́ wɛ ná zɔ́n bɔ élɔ́, bɔ acɛ mɛ énɛ́ lɛ́ɛ tɔn ɔ́, é wɛ ná zǐnzín wěma énɛ́ lɛ́ɛ bɔ è wá tɔ́n ɖo Mawuxówéma ɔ́ mɛ ɔ́, é nyí mɔ̌ ǎ. Lo ɔ́, ɖěe Mawuxówéma lɛ́ɛ yě ko wlán yě ɔ́, yě wó ɖó acɛ yětɔn, bɔ hwenu e mɛɖé mɛɖé wá sí te bó wá ja ɖěvo lɛ́ɛ sɔ́ d'é mɛ gbé ɔ́, é wɛ mɛ lɛ́ɛ sí te blɔ é o. Nǔ élɔ́ lɛ́ɛ kó ɖó acɛ, mǐ bǐ ó tunwun ɖ'ayǐ. Ée má ɖó acɛ ǎ ɖě má wá byɔ́ mɛ ó. Madame Tiago, mi ɖo fí a? Mi ɖo fí ganjí a? Nǔgbó nǔgbó tɔn. Vrai vrai lě. Ɖó nǎ kan byɔ́ mi mɛ. É wɛ zɔ́n bɔ un nɔ kan byɔ́ mi ɖo fí a é. Nɔ kpɔ́n kan mi ka yi ko wɛ gbɛ mɛ o. Ok. Nǔ ɖěvo ɖe. Hǔn, nɛ̌ lɛ̌ ka nyí gbɔn? Mǐ ɖó hwenu bó ná ɖɔ bǐ xwí ɖo fí ǎ. Amɔ̌, mi mɔ aɖě nyɛ ɖe fí din ɔ́, nɔ wlán wěma, sin nɔ wlán nǔ sukpɔ́ dó internet jí. Mɛ̌ tunwun nɔ wlán nǔ sukpɔ́? Qui sait ? Mɛ ɖé sɔ́ tunwun ǎ. Mɛ bǐ wɛ tunwun. J'écris beaucoup. Et je fais beaucoup de vidéos. Maintenant, nú ɖɔ mǐ ná sɔ́ nǔwlánwlán nyɛ tɔn lɛ́ɛ ɔ́, kpódó xó ɖɔ nyi kanjí ce lɛ́ɛ kpó ɔ́, yě ɖó acɛ ɔ́, nú mǐ ná ɖɔ acɛ yětɔn ɔ́ xó ɔ́, bó ná ɖɔ nǔwlánwlán ce lɛ́ɛ yě ɖíe ɔ́, hwetɛ́nu wɛ mǐ ná bɛ́ sín? Hwetɛ́nu mǐ ná bɛ́ sín? Par où on va commencer? Si on veut dire, voici l'ensemble des livres et productions et des articles de Monsieur Roussa. Fítɛ́ è ja bɛ́ sín? Maintenant, on commence par où? Hwenu ɖě un zé dó kan jí ɔ́, alǒ hwenu ɖě, très bien, hwenu ɖě un zé wěma nukɔn nukɔntɔn dó kan jí ɔ́, yě hɛn ná ɖɔ, voici l'ensemble des documents que Monsieur Roussa a produits. Bónú ayǐ hɔ́n bɔ ɖɔ lé un lɛ́ zé ɖěvo d'é jí ɔ́, è nǎ sɔ́ éɖée lɔ gɔ́ ná. Mɔ̌ wɛ é. Bɔ ayǐ ɖo hǐnhɔ́n wɛ ɔ́, è nǎ ɖo zǐzé gɔ́ ná wɛ. È zé élɔ́ gɔ́ ná ɖo fí égbé ɔ́, é jɛ sɔ ɔ́, è nǎ zé ɖěvo gɔ́ ná. É jɛ azǎn atɔn gbe ɔ́, è nǎ sɔ́ ɖěvo gɔ́ ná. É jɛ azǎn ɛnɛ gbe ɔ́, è nǎ sɔ́ ɖěvo gɔ́ ná. Bɔ kákáká bó ná ɖɔ lé, un ɖɔ un fó ɔ́, énɛ́ ɔ́, è nǎ ɖɔ bǐ ɖíe. Lě e nyí gbɔn nú Mawuxówéma mǐtɔn ɔ́ é nɛ́. Mawuxówéma ɔ́ sín kplékplé ɔ́, è nɔ ylɔ́ ɖɔ canon. Canon ɔ́ nyí boum ǎ mɛ. Canon là, c'est CANON, ce n'est pas CANNON. Canon ɖě ɔ́ wɛ nyí boum. Canon. Le canon là, c'est l'ensemble des livres de la Bible. Donc, le canon s'est constitué au fur et à mesure que les livres ayant autorité sont écrits. Exemple, quand Moïse a écrit la Genèse, le canon était la Genèse. Quand Moïse a ajouté Exode, le canon était Genèse, Exode. Quand il a ajouté Lévitique, le canon était Genèse, Exode, Lévitique. Quand il a ajouté Nombres, le canon était Genèse, Exode, Lévitique, Nombres. Quand il a ajouté Deutéronome, le canon est devenu Genèse, Exode, Lévitique, Nombres, Deutéronome. Et après, chaque livre qui est écrit par autre prophète ou personne qui parle de la part de Dieu a été reconnu par ceux qui étaient là. Bien, nɛ̌ un ɖɔ din, ɖó nǔ e un ɖɔ wá yi dó Flanségbe mɛ din ɔ́ ɖíe. Ɖěe mɛ ɔ́ jɛ nǔ wlán jí ɔ́, é wlán nukɔntɔn ɔ́, nǔwlánwlán tɔn kplékplé tɔn lɛ́ɛ bǐ é. É zé wegɔ́ ɔ́ gɔ́ ná ɔ́, è nǎ zé we lɛ́ɛ bó ná ɖɔ nǔwlánwlán ɖě é wlán din lɛ́ɛ ɔ́ bǐ. É zé atɔngɔ́ ɔ́ gɔ́ ná, è nǎ ɖɔ yě nɛ́. Bɔ mɔ̌ è nǎ bló kákáká bɔ nǔwlánwlán tɔn lɛ́ɛ bǐ ná kpé bɔ è nǎ ɖɔ yě nɛ́, nǔ e mɛ énɛ́ wlán lɛ́ɛ. Nú é kú gbe ɖé ɔ́, nǔ e é wlán ɖo gbɛ ɔ́ mɛ lɛ́ɛ bǐ ɖíe. Ɖó é kú gúdo ɔ́, nǔ e é wlán lɛ́ɛ ɔ́, mɛ ɖé sɔ́ sixú wlán ɖěvo gɔ́ ná ǎ. Mi mɔ nǔ jɛ xó un ɖɔ din ɔ́ mɛ? Énɛ́. Hǔn Mawuxówéma ɔ́ ɖo akɔjɛwéma xóxó ɔ́ sín ali nu ɔ́, mɛ e wlán wěma lɛ́ɛ ɔ́, mɛ e wlán wěma énɛ́ lɛ́ɛ, mɛ e jí Mawu gbɔn wlán wěma énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, mɛ e ɖo fínɛ́ bɔ wěma énɛ́ lɛ́ɛ nyí wǐwlán lɛ́ɛ ɔ́, yě tunwun nǔ dó mɛ énɛ́ lɛ́ɛ jí húgǎn mǐdɛɛ lɛ́ɛ égbé. Ɖó nǔ e mɛ énɛ́ lɛ́ɛ wlán dó yě ɖésúnɔ wú lɛ́ɛ kpódó nǔ e mɛ e ɖo gbɛ hwe énɛ́ ɔ́ nu lɛ́ɛ ɖɔ dó mɛ énɛ́ lɛ́ɛ wú lɛ́ɛ kpó wɛ zɔ́n é jɛ mǐdɛɛ mǐ tunwun égbé. Lo ɔ́, mi mɔ, mǐ ní ɖɔ mɛ ɖé ɖo fí din. Bon, má ná mi kpɔ́ndéwú ɖokpó. Mi tunwun ɖɔ lé, Mawuxó ɔ́ ɖɔ lé, lɛ̌ngbɔ́kplátɔ́ ɔ́, kpódó agunmɛxó kpó, agunzɔ́watɔ́ lɛ́ɛ kpó ɔ́, yě kún ɖó ná ɖó asi we ó sín. Nú égbé din bónú mɛɖé ka tíin bɔ é ɖó asi we alǒ asi atɔn, bó bɛ́ agun, bɔ agun ɔ́, yě ɖ'é wú káká bó ɖo yiyi wɛ, bɔ agun ɔ́ ɖo nukɔn yi wɛ, bɔ amɔ̌, é wá mɔ nukúnnú jɛ mɛ ɖɔ lé, émí kún ɖó ná bló nǔ mɔ̌kɔtɔn ó, bó lɛ́ kɔ sín gǔdo tɔn, bó zé agun ɔ́ sɔ́ dó así nú mɛ e ɖó asi ɖokpó ɔ́, bɔ yě jɛ yiyi jí, bɔ agun ɔ́ jɛ yiyi jí, bó jɛ gbigbla jí. Bónú mɛɖé ma wlán ɖo nǔwlánwlán lɛ́ɛ mɛ ɖɔ, nú é ɖésúnɔ ma wlán ɖo nǔwlánwlán tɔn lɛ́ɛ mɛ ɖɔ lé, asi atɔn wɛ un ɖó có ɖo agun kun wɛ ǎ ɔ́, bɔ mɛ ɖěbǔ ma lɛ́ wlán ǎ, bónú ayǐ wá hɔ́n sɔ ɔ́, mǐdɛɛ lɛ́ɛ wá, mǐ ná tunwun wɛ a? Mɛɖé wá, mɛ ɔ́ ná tunwun ǎ. Hǔn nǔ gěgé gěgé tíin bɔ mɛ e ɖo hwenu e è wlán wěma ɖokpó ɖokpó lɛ́ɛ ɔ́, mɛ e ɖo hwe énɛ́ ɔ́ nu lɛ́ɛ ɔ́, yě tunwun dó mɛ e ɖo wěma ɔ́ wlántɔ́ nyí wɛ ɔ́ lɛ́ɛ wú, bɔ mǐdɛɛ mǐ tunwun ǎ. É nyí nǔ nyanya ó, é nyí nǔ ɖagbe ó. Din ɔ́, mi kpɔ́n ɖě Jwifu lɛ́ɛ nɔ sɔ́ kɛ́n nú Mawu gbɔn ɔ́. Gbɛtɔ́ mɛɖé ma sixú ɖeji dó wǔtu tɔn ǎ lɛ́ɛ ɔ́, ɖě ná cí te gbeɖé din bó ná ɖɔ lé émí wlán wěma bó ɖɔ lé Mawu sín wěma wɛ bɔ mɛɖé ná yí gbe n'i a? Yě sixú yí gbe n'i ǎ. Mi mɔ xó jɛ mɛ a? Hǔn, è hɛn ɔ́, è nǎ ɖɔ ɖɔ nú mǐ kpɔ́n akpáxwé énɛ́ ɔ́, mǐ hɛn mǐ ná ɖɔ lé Mawuxówéma ɔ́ nǔgbó ɔ́, Mawu jɛ́n nɔ ɖɔ nú mɛ e wlán akɔjɛwéma xóxó ɔ́ lɛ́ɛ bɔ ɖokpó ɖokpó yětɔn wlán. Ɖó ényí ɖɔ yě wlán tlóló ɔ́, mɛ e ɖo fínɛ́ lɛ́ɛ hwe tɔn nu lɛ́ɛ ɔ́, yě nɔ yí. Mǐ se gbeɖé ɖɔ lé wěma ɖé ɖo akɔjɛwéma xóxó ɔ́ mɛ bɔ ɖo wěma ɖě ɖo Mawuxówéma ɔ́ mɛ din lɛ́ɛ ɔ́ ɖ'é mɛ, wěma 39 lɛ́ɛ ɔ́, mǐ se gbeɖé ɖɔ ɖěbǔ tíin bɔ Jwifu lɛ́ɛ cí te d'é jí bó ɖɔ gbeɖé kpɔ́n lé émí kún ná tunwun ɖɔ lé wěma énɛ́ ɔ́ é ɖó acɛ ó ɔ́, mǐ se kpɔ́n ǎ. Hǔn é tɛ nɔ é ja wěma kún ɖó acɛ ó ɖɔ gbé ɔ́, mɛ ɖé tɛ nɔ ɖɔ xó ɖé dó akɔjɛwéma xóxó ɔ́ wú dín ǎ. Éǒ, nǔ e è nɔ wá ɖɔ kpowun wɛ nyí ɖɔ lé, wěma ɖé lɛ́ɛ tíin bɔ agun katolíka tɔn lɛ́ɛ ɔ́, yě bɛ́ d'é jí, bɔ yě ka ɖé wɛ nɔ ɖɔ lé, mǐdɛɛ wɛ ɖe sín mɛ. Énɛ́ ɔ́, nǎ lɛ́ wá jí, amɔ̌ mi ná tunwun kpowun ɖɔ lé nǔ e mi ná tunwun ɖɔ lé, bó ná mɔ ɖɔ lé, mǐ kún ɖe nǔ ɖě sín mɛ ó wɛ nyí ɖɔ nú égbé din bónú a yi Jwifu lɛ́ɛ sín sinsɛnxɔ mɛ ɔ́, yědɛɛ yě ɖi nǔ nú akɔjɛwéma yɔ̌yɔ́ ɔ́ ǎ. Mawuxówéma yědɛɛ lɛ́ɛ tɔn ɔ́, akɔjɛwéma xóxó ɖě mǐ ɖó din ɔ́ pɛ́ɛ́ wɛ, kpódó wěma 39 e mǐ ɖó égbé din ɔ́ pɛ́ɛ́ wɛ. Klísu sinsɛn ɔ́ fítɛ́ é ka gosín? Jwifu lɛ́ɛ gɔ́n é gosín ǎ é? Ɛhɛn, bónú ɖɔ lé mɛ ɖé tíin bónú ɖɔ lé mɛ ɖěvo yi bɛ́ nǔ tɔn lɛ́ɛ gɔ́ ná, bónú mɛ ɖé ɖó wěma e Jwifu lɛ́ɛ ɖó ɔ́ pɛ́ɛ́ bɔ mɛ ɖěvo ka ɖó ɖěvo lɛ́ɛ gɔ́ ná ɖo ali énɛ́ nu ɔ́, é bló ɖɔ mɛ e wá ɖó ɖěvo lɛ́ɛ gɔ́ ná ɔ́, mɛ ɔ́ wɛ zé ɖěvo lɛ́ɛ dó jǐ. C'est simple. Bien, énɛ́ ɔ́, é wá yi. Hǔn akɔjɛwéma xóxó ɔ́ tɔn nɛ́ un ɖɔ wá yi nɛ́. Akɔjɛwéma yɔ̌yɔ́ éyɛ tɔn é tɛ nɔ, éyɛ ɔ́, é jí wɛ è nɔ ɖɔ xó dó tawun bó ɖɔ lé, é kún nyí wěma jɔ wěma ó, é kún wa nǔɖé ó loo, é kún bló jǐ tɔn ó loo. Lo ɔ́, nǔ wɛ ɔ́. D'abord, wěma e ɖo akɔjɛwéma, hwetɛ́nu wɛ Jezu kú? Xwe nabí wɛ Jezu ɖó bó kú? Ɛ? Xwe 33 ɖɔhun ɖé alo? Ɛ? Xwe 33 ɖɔhun ɖé Jezu ɖó bó kú. Wěma e è ka wlán dó wǔtu tɔn alo dó sinsɛn e Jezu dó wá ɔ́, nǔ wěma e è wlán sɛ́ dó yěɖée lɛ́ɛ vla kpo ɖo nǔ énɛ́ lɛ́ɛ sín ali nu ɔ́, wěma e è wlán gbɔn tó bǐ é ɔ́, hwetɛ́nu mɔ̌ è ka wlán wěma mɔ̌kɔtɔn ɔ́, miɖɛɛ mi tunwun? Le livre d'Apocalypse, ça date de quand? Hein? Vous n'avez pas su. Hein? Ça date de quand? Hwetɛ́nu wɛ? È ji Jezu wɛ bló xwe nabí? É sukpɔ́ dín ɔ́, è ji Jezu wɛ bló xwe 90 káká sɔ́ yi xwe 100, é wɛ è wlǎn wěma mɔ̌kɔtɔn. Hǔn é ɖo nyínyí ɖɔ lé, cóbɔ xwe 100 ná fó ɔ́, è ko wlán, có xwe 70 ná fó ɔ́, è ko wlán wěma e ɖo akɔjɛwéma yɔ̌yɔ́ nyí wɛ égbé din lɛ́ɛ ɔ́, è ko wlán. Mɛ gěgé gěgé nɔ ɖɔ wěma mɔ̌kɔtɔn ɔ́, nɛ̌ è ka bló bó ka wa bɔ mǐ wá mɔ wěma énɛ́ lɛ́ɛ égbé? Sín Jwifu lɛ́ɛ sín hwenu, nú mi xa Ɛzrási sín wěma ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ lé mɛ ɖé lɛ́ɛ, Ɛzrási é wɛ to mɛ énɛ́ lɛ́ɛ, bɔ è nɔ wlán, è nɔ vɔ́ wěma ɔ́, Mawuxówéma e ɖe hwe ɔ́ nu ɔ́, è nɔ vɔ́ bǐ wlán, è nɔ vɔ́ wlán, è nɔ vɔ́ wlán, è nɔ vɔ́ wlán, è nɔ vɔ́ wlán, bɔ lě e è nǎ wlán gbɔn bɔ è ma ná wlán, ma ná zé nǔ e ma sɔgbe ǎ d'é mɛ ǎ lɛ́ɛ ɔ́, é ɖó tito tɔn bɔ è nɔ bló. Hǔn lě e è blǒ gbɔn káká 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 bɔ Jezu sín hwenu ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ lé ɖěe Jezu wá ɔ́, ɖo Luki sín wěma mɛ ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ lé Jezu yi yɛwexɔ mɛ, bɔ è sɔ́ Mawuxówéma ɔ́ n'i, Ezayíi sín Mawuxó sín mlǎmlá ɔ́ è sɔ́ n'i, bɔ é hun. É hun bó ɖɔ lé, Mavɔmavɔ ɔ́ sɛ́ mì dó, bó ɖɔ má yi tún kan nú mɛ e ɖo ganxó lɛ́ɛ, má yi, má ɖɔ nú yamɔnɔ lɛ́ɛ ɖɔ lé ya yětɔn gbo kɔ lo, má ɖɔ nú mɛ e ɖo ganxó lɛ́ɛ ɖɔ è ko jó yě. É ɖɔ mɔ̌ kpɛ́ é ɖɔ ntɛ́? Ntɛ́ ɖɔ? É ɖɔ lé, cette parole est accomplie aujourd'hui. Bon, é ɖɔ mɔ̌ kpɔn zǐngídi xɛ. É ɖɔ mɔ̌ kpɔn zǐngídi xɛ. É ɖɔ lé, Mɛsíya Jezu ɖɔ mɛ. Donc, ényí ɖɔ wěma énɛ́ ma ɖo fínɛ́ ǎ ɔ́, éyɛ́ sixú wá ɖo énɛ́ lɛ́ɛ xa wɛ hwe ɔ́ nu ǎ. Hǔn mi ná tunwun lé, nǔvɔ́wlán, nǔvɔ́wlán ɔ́, é zɔ́n bɔ Mawuxówéma ɔ́ ɖo akɔjɛwéma xóxó ɔ́ mɛ ɔ́, mǐ mɔ káká wá jɛ Jezu hwenu. Ɖo Jezu hwenu tɔn éyɛ́ ɔ́, è nɔ kɛ nu d'é wú ǎ, ɖó mi mɔ a, ɛntɛnɛti ɖě ɖe hwenɛ́nu ǎ. Mi tunwun mɔ̌ sín? Kpe telefɔni ɖě ka ɖe ǎ. Hǔn étɛ́ è nɔ bló hwe énɛ́ ɔ́ nu? Nú è jǎ ná ɖɔ xó nú mɛ ɔ́, sɛ́ dó mɛ ɖo zɔga, ntɛ́ è nɔ bló? È nɔ wlán wěma. Hǔn wěma e yě wlán sɛ́ dó yěɖée lɛ́ɛ ɖo akɔjɛwéma yɔ̌yɔ́ ɔ́ sín hwenu, yǐsénɔ lɛ́ɛ ɖɔ nɛ mɛ, yǐsénɔ nukɔntɔn lɛ́ɛ, wěma e yě wlán sɛ́ dó yěɖée lɛ́ɛ mɛ ɔ́, è nɔ xa Mawuxówéma ɔ́ ɖi lě e Piyɛ́ɛ, è nɔ ɖɔ Pierre dans 1 Pierre 5 verset 7 ǎ, è nɔ ɖɔ ɖi lě e Piyɛ́ɛ sín wěma wlán sɛ́ dó mɛ nukɔntɔn ɔ́ ɖɔ gbɔn é ɔ́, xó lě ɔ́ é cí lě, é lě ɔ́ cí lě, hɛn hwiɖée ganjí. Ɖi lě e Maki ɖɔ gbɔn ɖo wěma tɔn mɛ ɔ́, ɖi lě e Matíe ɖɔ gbɔn ɖo wěma tɔn mɛ ɔ́, bɔ è nɔ wlán nǔ lɛ́ɛ, è nɔ wlán nǔwlán sɛ́ dó mɛ yětɔn lɛ́ɛ ɔ́. Mɛ ɖokpó ɖɔ xó ɖɔ lé ényí ɖɔ nǔ e nyí nǔwlánwlán nukɔn nukɔntɔn e mǐ mɔ ɖo akɔjɛwéma yɔ̌yɔ́ mɛ lɛ́ɛ ɔ́, nú bǐ tlɛ bú ɔ́, bónú è yi ɖíɖá wěma e yǐsénɔ lɛ́ɛ wlán sɛ́ dó yěɖée lɛ́ɛ, ɖo ɖěe yǐsé ɔ́ bɛ́ tlóló lɛ́ɛ ɔ́, nú è yi ɖíɖá wěma mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ bó cyán bǐ kpíkplé ɔ́, è nǎ vɔ́ akɔjɛwéma yɔ̌yɔ́ bǐ kwíto, bɔ é ná kpo verset 11 jɛ́n kpo bɔ è ma sɔ́ ná mɔ. Donc, est-ce que le Nouveau Testament est digne de confiance? C'est un oui fort et assourdissant. D'ailleurs, aujourd'hui là, il y a plus de 5800 manuscrits d'une partie au moins du Nouveau Testament. Plus de 5800. Aucun, j'ai dit quoi? Aucun des livres anciens ne détient ce record. Aucun des livres anciens ne détient ce record. Vous pouvez faire vos recherches. Ɔ, mɛ ɖé lɛ́ɛ cíte bó jɛ nǔfúnná jí bó ɖɔ lé hǎn, lé o xó ɖɔ è ɖe kpo, lé Mawuxówéma ɔ́ lé o é kún nyí, Ezayíi ɔ́, mɛ vovo we wɛ wlán, bó fɔ́n lɛ́ɛ bó ɖɔ. Mais yě ɖo énɛ́ ɖɔ wɛ bɔ Il y a une de la mort. Voilà. Les manuscrits de la mer Morte indiquent qu'au 1er siècle avant notre ère, ces différents textes ont été intégrés au canon hébraïque. Certains de ces manuscrits sont des copies de vrais écrits de la Bible hébraïque, ce qui a ainsi préservé les textes de la Bible eux-mêmes. Ça, c'est National Geographic. Un texte, j'ai juste tapé en ligne les manuscrits de la mer Morte. Donc, mi ná nɔ o bó kpo te kɛ bó yi nǔ xóxó ɖě è wlǎn sín hwenɛ́nu. È mɔ ǎ, bɔ è ka ɖi nǔ ná. Nú è jɛ Mawu tɔn jí ɔ́, é wɛ è nɔ ɖɔ lé mǐ ɖó ná mɔ nǔ lɛ́ɛ bǐ tín có ná ɖi. Amɔ̌ nú gbɛtɔ́ lɛ́ɛ tɔn wɛ ɔ́, éeǒ, è nɔ ɖɔ mɔ̌ ǎ. É ka nyɔ́. Nǔdóbíba lɛ́ɛ, hwe gěgé nu ɔ́ mɛ lɛ́ɛ nɔ ɖɔ lé Mawu xó ɔ́, é kún sɔgbe ó lé o. Mɛ̌ tɛ́ ɖo fínɛ́ hwenɛ́nu bɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn jɔ wá jí? Bɔ nú mi flín ganjí ɔ́, nǔkplɔ́nmɛ ce lɛ́ɛ ɖokpó mɛ fí ɔ́, un ɖɔ xó dó mɔmɔ lɛ́ɛ wú, mi flín a? Kpɔ́n ɖɔ nya ɖokpó yi gbado, é yi gbado ɖo to ɔ́ mɛ tɔn káká blɔ́ lé, émí ná mɔ nǔ ɖě dandan bɔ é ná xlɛ́ nǔ e wěma yětɔn lɛ́ɛ ɖɔ é ɔ́, é mɔ nǔtí ǎ. Bó ɖɔ lé, mɔmɔ wɛ ɖésú é mɔ nǔtí ǎ, bó ɖɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn ɖě kún nyí mɔ̌. C'est un archéologue. Hǔn, nǔdóbíba ɔ́, énɛ́ ɔ́, é ɖo vo. Nɛ̌ é nɔ nyí gbɔn? Mi mɔ fí e mǐ ɖe fí élɔ́ din a? Mɛ̌ tunwun mɛ e nɔ fí nú xwe kanɖé wǒ ɖíe, xwe kanwe ko ɖíe ɔ́, mɛ̌ ka tunwun? Mɛ̌tí tunwun ǎ. Étɛ́ yě ko ɖi mɛ dó fí hǔn mi tunwun wɛ a? Xwe afɔɖé ɖíe ɔ́, mɛ e nɔ fí ɔ́, mɛ̌ tunwun? Mɛ̌tí. Donc, bónú mǐ ná dó tunwun nú gbɛtɔ́ nɔ fí ɔ́, nɛ̌ mǐ ná bló gbɔn? Nɛ̌ mǐ ná bló gbɔn? Nú gbɛtɔ́ tó nɔ fí ɔ́, nɛ̌ mǐ ná bló gbɔn? Mǐ ná kun do, bó ná do yɛ, bó mǐ nɔ yi yɛ ká mǐ mɔ zɛ̌n gbigba lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná wlɔ́ gbɛtɔ́ lɛ́ɛ nɔ fí alo? Bó mǐ nɔ yi yɛ bɔ mɛ ɖé ká wlán nǔ dó fínɛ́, bɔ mǐ nɔ yi yɛ ká bó jɛ aklúzu jí ɔ́, ɖó ɖɔ mɛ e nɔ fí hwenɛ́nu lɛ́ɛ ɔ́, yě má nyí katolíki ǎ kpɛɖé yá gbe. Bónú mǐ yi yɛ ká bó mɔ bɔ mɛ ɔ́ wlán ɖɔ un yí Jezu dó gbɛzán ce mɛ ɔ́, ɛ o gblě mɛ e ɖɔ mɔ̌ ɔ́, katolíki nɔ ɖɔ mɔ̌ ǎ. Yisenɔ wɛ nyí. Amɔ̌ nǔ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, doba nú nǔ wɛ nyí énɛ́ lɛ́ɛ. Nú doba nú nǔ énɛ́ lɛ́ɛ ɖésúnɔ ɔ́, é ɖe xlɛ́ vǎn ɔ́ ɖɔ lé, Mawuxówéma e kɔn wɛ mǐ ɖe é ɔ́, é kún nyí xɛxó. Nú mǐ ná ɖɔ, si on va aborder les processus de préservation, j'ai déjà abordé ça dans la première partie. C'est-à-dire, lě e nɔ wlán wěma ɔ́ gbɔn nǔ ɖó yǐyá nyí ɖɔ lé è ja ná wlán gbé ɔ́, ká mɛ lɛ́ɛ tínmɛ nú mǐ ɖɔ lé, nú yě ɖo akɔjijɛ wéma xóxó ɔ́ wlán wɛ, bó ɖo wlǎnwlán wɛ ɔ́, bónú è ɖo yiyi wɛ ká bónú è jɛ Mawu sín nyǐkɔ jí bɔ è wlán Mawu sín nyǐkɔ ɔ́ xwé lě kpɔ́n, è nɔ wɛ́n wětín ɔ́, bó nɔ zé ɖ'ayǐ, bó nɔ klɔ́ alɔ, ɖó è wlán Mawu sín nyǐkɔ wú, bó nɔ klɔ́ alɔ, bó nɔ lɛ́ vɔ́ yi ɖa wětín yɔ̌yɔ́ ɖěvo, bó nɔ lɛ́ jɛ nǔ wlán ná jí, ɖó Mawu sín nyǐkɔ nyí nǔ bɔ è nǎ ta ɛ kún ná. Kpikpɔ́ mɛ e jɛ abló ɔ́, è nɔ sɛ mɛ ɖé xwe bǐ bó nɔ bló bɔ lanmɛ ǎ, è nɔ bló bɔ è nɔ mɛ́ ɖo agbaza mɛ, bó nɔ lɛ́ mɛ́ ɖo gbigbɔ mɛ hwɛ̌ có nɔ bló. Nous, la façon dont les gens prenaient au sérieux la copie des choses, oui, il peut y avoir des erreurs, mais ça va être super rare. Vous comprenez ce que je dis? Puisque c'est des hommes, on ne peut pas dire qu'il n'y a pas d'erreur du tout. Il peut y avoir des erreurs de copie. Mais ça, c'est rare. Maintenant, comment nous savons que si les erreurs, si on copie là, comment nous savons que on n'a pas la copie qui a erreur aujourd'hui? Comment nous savons que nous avons les originaux aujourd'hui? C'est simple. Égbé din, bónú a sɔ́ nyɛ wlán nǔ ɔ́, nyɛ mɔ nǔ nukɔntɔn e mɛ ɔ́ wlán bó vɔ wlán, bɔ mɛ élɔ́ vɔ wlán, ɖě mɛ élɔ́ vɔ wlán é ɔ́, éyɛ́ ɔ́, é wlán nǔɖé gbɔ, ɖě mɛ ɖě ɔ́ wlán é ɔ́, é lɛ́ wlán nǔɖé gbɔ, ɖě mɛ ɖě ɔ́ wlán é lɛ́ wlán nǔɖé gbɔ, ɖě mɛ ɖě ɔ́ wlán é lɛ́ wlán nǔɖé gbɔ. Bɔ un ka sɔ́ ɖó nukɔntɔn ɔ́ ǎ, un sɔ́ ɖó nǔ nukɔntɔn e yě vɔ wlán ɔ́ ǎ, bó ka ɖó nǔ e mɛ lɛ́ɛ bǐ xwí wlán ɔ́. Un sixú vɔ nǔ nukɔntɔn ɖě e è wlán ɔ́, un sixú vɔ tó a? Un sixú vɔ tó a? Ou bien vous ne comprenez pas? Hein? C'est-à-dire qu'on a l'original. L'original a été copié par, disons, 15 à 20 personnes. Chaque personne qui a copié l'original a fait des erreurs. J'ai perdu l'original. Est-ce que je peux reconstituer l'original? Hein? Je ne peux pas? Je peux. Étant dit que les autres ont des erreurs, d'ailleurs, tu copies l'original avec des erreurs. Non, je vais reconstituer, je vais expliquer. C'est-à-dire que quand moi j'ai copié, lui il a copié, mais tout le monde a copié de l'original. On n'a pas copié les copies. Est-ce que je peux? Oui, je peux parce que tout le monde ne peut pas faire les erreurs au même endroit. Par exemple, si l'erreur de Abdoulaye est à la page 6 et les 15 autres personnes ont écrit ce qui est bien à la page 6, rapidement, je sais que c'est Abdoulaye qui a fait une erreur à la page 6. Vous comprenez? Donc, les erreurs ne peuvent pas être au même endroit si les gens copient des originaux. Maintenant, tous les manuscrits qui existent aujourd'hui ne sont pas les manuscrits copies des originaux. Donc c'est pour ça que les gens confondent tout. Mais aussi, il y a aussi des copies qui ne sont pas faites selon les règles de l'art. Je veux parler des copies qui ont été faites selon les règles de l'art et qui ont été préservées. Parce que, nú nyɛ já wlán nǔ sɛ́ dó we ɔ́, un hɛn ɔ́ nǎ ɖɔ, Mawu xó ɔ́ ɖɔ, agbɔ̌n pé un wi, bó ná zé éɖíe wi, les guillemets, et je prends seulement ce que la parole de Dieu a dit et je mets dedans. Mais un hɛn nǎ lɛ́ ɖɔ, ɖi lě e Mawu xó ɔ́ ɖɔ gbɔn ɔ́, ma ɖi xɛsi ó. Mi mɔ a? É nyí dandan wɛ Mawu xó ɔ́ ɖɔ ma ɖi xɛsi ó tlɔlɔ mɔ̌ ǎ, amɔ̌ nyɛ sɔ́ xó ɖě Mawu xó ɔ́ ɖɔ ɔ́ bó zé dó gbe nyɛtɔn mɛ bó ɖɔ. Énɛ́ ɔ́ gbɔn vo. Amɔ̌ nú ɖɔ mɛ gěgé wlán nǔ ɖokpó ɔ́ sín nǔ e è wlán jɛ nukɔn ɔ́ wɛ é kpɔ́n bó dó wlán ná ɔ́, nǔ e jɔ bɔ è kpɔ́n énɛ́ lɛ́ɛ bó ma lɛ́ vɔ mɔ ɖa nǔ nukɔntɔn e è wlán ɔ́ ǎ, é ɖe ǎ, mǐ ɖó ná mɔ. Ɖó mɛ bǐ xwí sixú jɛ ayǐ jɛ fí ɖokpó ǎ. Mi mɔ nukún jɛ mɛ. C'est pour ça que on a toutes les raisons de croire que nous, nous avons les originaux, nous avons exactement ce que nous avons eu à l'origine là. C'est ça on a ici aujourd'hui. Maintenant, nǔ ɖévo lɛ́ɛ tín, mɛ nɔ ɖɔ, on dit que la traduction, ɖɔ è tínmɛ gbe ɖě è tínmɛ ɔ́ lé, è kún nɔ tínmɛ ganjí ó. Nǔ e víví nú mì ɖo xó ɔ́ mɛ tɔn. Je suis traducteur aussi. Azɔ̌ énɛ́ ɔ́, gbetínmɛzɔ́ wɛ nɔ wa. Bɔ énɛ́ ɔ́, mɛ ɖé sí gbɛ́ énɛ́ nú mì ǎ, un ɖo gǔ tɔn. Bɔ é ɖɔ kɔ é un ko ɖɔ nǔ nú mɛ ɖě sɔ́ xwǐ ǎ. Hǔn, un ma tlɛ nyí expert ǎ. É ka zán xwedó mɔ̌ wú dín ǎ. Nǔ e ná ɖɔ ɔ́ ɖíe. Kɔ́ kɔ sú se français gbé sín. Bó se fɔn gbé. Nú mɛ ɖé ɖɔ xó français gbé hɛn a tínmɛ nú mɛ ɖě wɛ. Nǔ e mɛ ɖě ɖɔ français gbé hɛn a tínmɛ n'i wɛ. É ja tínmɛ gbé ɔ́, é sixú jó nǔɖé lɛ́ɛ dó nyi dɔ̌n. Mi gbɛ́ a? Ɖó nú mǐ sɔ́, nú mǐ sɔ́, un tunwun nǔ e sín nǔ e wɛ nǎ jlɛ́ nǔ ɔ́ dó a? Nyǐkɔ ɖé lɛ́ɛ tín bɔ nú è sɔ́ nyǐkɔ ɔ́ lě ɔ́, ahan, má ɖɔ, má zé, má byɔ́ gǎn sín gbé mɛ. Par exemple, ní è ɖɔ breakfast, étɛ́ nyí mɔ̌? Breakfast, ça veut dire quoi? C'est pas déjeuner. Petit déjeuner. Petit déjeuner. Ní mǐ ná tínmɛ dó français gbé mɛ, français gbé mɛ ɔ́ ɖɔ petit déjeuner. Anglais ɖɔ breakfast. Bó ná tínmɛ breakfast ɔ́ sín glɛ̌sígbé mɛ, bó zé wá français gbé mɛ ɔ́, ná ɖɔ briser le jeûne. Briser le jeûne. Ce qui veut dire quoi? L'anglais considère que quand tu étais couché là, tu jeûnes. Et quand le matin, quand tu te lèves, tu brises le jeûne. Mi mɔ, din ɔ́ kɔnu, français gbé mɛ, é ma ka nɔ ɖɔ mɔ̌ ǎ nɛ́, bó ɖɔ petit déjeuner nɛ́. Donc bó ɖɔ déjeuner ɔ́ ka nyí è ɖɔ nǔɖuɖu hwemɛ tɔn kpɛví tɔn. É wɛ français gbe ɖɔ. Glɛ̌sígbe ka ɖɔ a tún nu, zǎnzǎn sín nǔɖuɖu ɔ́, lě e lɛ́ nɔ ylɔ́ ɖɔ nɛ́, nutúntún. Bɔ nú ná tínmɛ sín glɛ̌sígbe mɛ wá fɔn gbe mɛ tlɔlɔ ɔ́, ná ɖɔ nutúntún, é nukɔ wɛ a? Ní ɖɔ un ja wɛ, mɛ ce lɛ́ɛ, mi má tún nu hwɛ̌ có wá, zɔ́n ná tɛn gan wizɛ́n adaɖé mɛ bɔ má tún nu hwɛ̌ có wá. Mɛ ná mɛ ɖé mɔ nukún jɛ nǔ e ɖɔ n'i ɔ́ mɛ wɛ a? On ne comprend pas. Donc énɛ́ lɛ́ɛ wɛ nɔ zɔ́n bɔ mɛ lɛ́ɛ nɔ ɖɔ ɖɔ lé yě kún tínmɛ Mawuxówéma ɖě e tínmɛ ɔ́ lé, un tɛ́ xlɛ́ ɖɔ lé nǔ ɖé ɖɔ è ɖe ɖo dɔ̌n jí, è tínmɛ dó dě jí. Non, c'est pas comme ça que ça marche. Nú è ja tínmɛ gbe ɔ́, è nɔ tínmɛ kpódó, gbe tínmɛ ɔ́, é lɛ́ ɖó sɛ́n tɔn lɛ́ɛ. La traduction a des règles et on ne déroge pas à ces règles. C'est pourquoi aujourd'hui la Bible, la Kingdom Interlinear Translation, ainsi que la New World Translation, c'est-à-dire les deux traductions des Témoins de Jéhovah, a été rejetée par la majorité des théologiens du monde entier, pour dire que ça n'a pas suivi les règles de l'art. Maintenant, quand je prends la phrase, ils ont chipé ma gomme. Ils ont chipé ma gomme. Ils ont volé ma gomme. Donc, chiper là, c'est un registre comment? Familier. Le même texte, je peux dire, ils ont volé ma gomme. C'est le registre comment? Courant. Et après, je peux dire, ils ont dérobé ma gomme. C'est le registre Pacheco. C'est le registre soutenu. Mi mɔ a? Hǔn, mǐ nɔ, ní mǐ ja tínmɛ ɔ́, mǐ nɔ lɛ́ ba ɖɔ mɛɖé lɛ́ɛ ní, nú mɛ bǐ ná mɔ nukúnnú jɛ wú ɔ́, é ɖi kpɔ́n ɖě a ɖo tamɛ towe lin gbɔn wɛ bó ná mɔ te dó ɖě a ja tínmɛ nǔ ɔ́ gbɔn wɛ a tínmɛ gbɔn. Ényí ɖɔ bɔ bǐ xwí ka hɛn ná nyɔ́ hǔn, nú mǐ sɔ́ wěma ɖokpó ɔ́ nú mǐ mɛ 10 bó ɖɔ mǐ ní tínmɛ ɔ́, mǐ bǐ ná tínmɛ, amɔ̌ é ná nyí wěxókwín ɖokpó ɔ́ lɛ́ɛ pɛ́ wɛ mǐ ná zán ǎ. Lo ɔ́, nǔ e nyí linlin bɔ mɛ ɖě ɔ́ ɖɔ dɔ̌n ɔ́, é jɛ́n mǐ ná ɖe tɔ́n. É wɛ zɔ́n bɔ nú mǐ má mɔ nukúnnú jɛ Mawuxówéma mɛ ɖo fí ɖě ǎ, mǐ nɔ ɖyɔ́ wěwlán ca gbe tínmɛ ca lɛ́ɛ. C'est pourquoi on a Louis Segond, Français courant, PDV. Par exemple, nú mǐ sɔ́ Hébreux 10, verset 25 ɔ́ ɖɔ lé: N'abandonnez pas vos assemblées comme c'est la coutume de quelques-uns. Nǔ e è ɖɔ ɖo Louis Segond mɛ ɔ́ nɛ́. Mi ma jó agun mitɔn jí, mi ma nɔ gɔn agun mitɔn jí wá ó. Mɛ ɖé lɛ́ɛ tín bɔ azɔ̌ énɛ́ wɛ, mɛ lɛ́ɛ tín bɔ é kó wá húzú, é wá dó yětɔn jí bɔ è sɔ́ nɔ yi agun jí ǎ. Lo ɔ́, nú a sɔ́ version PDV ɖɔ: Ne cessez pas d'aller, bon, un tɔn, un sɔ́ flín akpáxwé nukɔntɔn ganjí ǎ, nǎ ɖɔ énɛ́ kpɔ́n, un tunwun é nyí mɔ̌ pɛ́ wɛ ǎ. Ne cessez pas d'aller dans votre assemblée. Akpáxwé wegɔ́ ɔ́ wɛ hɛn ta o. Comme certains qui ont pris l'habitude de ne plus venir. Ɖi mɛ ɖé lɛ́ɛ ɖɔhun bɔ é húzú walɔ nú yě bɔ è sɔ́ nɔ wá ǎ. Nǔ ɖokpó ɔ́ jɛ́n ɖɔ wɛ mǐ ɖe sí. Hǔn gbetínmɛ ɔ́, é wɛ é hɛn nǔ ɖěbǔ gblé ǎ. É nyɔ́ wa tawun lo ɔ́, é nɔ lɛ́ zɔ́n bɔ è nɔ mɔ nukúnnú jɛ nǔ ɔ́ wú ganjí. Et niveau nous tourner. Voilà. Bon, et on a les, nous n'avons pas les originaux là. On a fini de régler ça. Les objections, c'est nous n'avons pas les originaux. On peut reconstituer les originaux parce qu'on a la copie des originaux et plusieurs copies des originaux. Donc on peut les reconstituer. Les différentes traductions disent des choses différentes. C'est faux. J'ai déjà démontré ça. Et puis l'autre chose, la Bible a été écrite par des hommes. J'ai déjà démontré ça en haut depuis. Donc, on a fini avec ça. J'ai un devoir pour vous. Vous allez prendre un livre de la Bible, un seul. Et vous allez demander combien de manuscrits anciens existent pour ce livre. Vous allez chercher sur Internet. Combien de manuscrits anciens existent pour ce livre? Et vous prenez la date et vous notez la date du manuscrit le plus ancien. On va en parler la fin du mois de mars. Je prends, par exemple, je prends Jérémie. Hein? Par exemple, je prends Jérémie ça. Et je dis que... Vous prenez quoi? Le livre de Jérémie. Jérémie, voilà, oui. Et je dis que ce livre est ancien de telle date que Mais moi, la Bible que vous avez dans votre main là, c'est la version imprimée, ça. Quand on dit manuscrit là, le mot manuscrit là, il y a le mot main dedans. Donc, é jí alɔ bó wlán ná. Nú mi mɔ nǔ jɛ mɛ à? Internet qui va là. Combien de manuscrits anciens y a-t-il aujourd'hui de connus du livre de Jérémie? Mi mɔ nǔ jɛ mɛ? Bon, là, donne-moi. Jérémie, alors, quelle est la date du manuscrit le plus ancien, c'est-à-dire ɖě e wlán lɛ́ɛ kpó alɔ kpó, ɖě tɛ́ ka ɖo fínɛ́ sín tɛgbɛ ɖokpó, ɖě tɛ́ yě wlán ɔ́ lin ta. Et maintenant, notez la date. Yo, mi ɖá ná azɔ̌ ɖěvo mi. Azɔ̌ énɛ́ ɔ́, é nɔ lé mɛ e nɔ fɔ́n gǔ dó Bíblu jí alo nɔví mitɔn mɛ e kpó mi kpó azɔ̌ mɛ yi ɛ, è wǒ fɔ́n gǔ ǎ. Amɔ̌, mi ná kanbyɔ́ ɛ lé étɛ́ è ka lin dó Bíblu wú wɛ ɖi? Bɔ yě ná ɖɔ, c'est-à-dire les questions, nǔ ɖé e nyí nǔ bɔ yě lin dó Bíblu wú lɛ́ɛ, yě ná ɖɔ. Mi ma dó hwɛ nú yě, mi ma ɖɔ xó tín nú yě, mi ma ɖɔ, aa éwǒ, é lɔ nyɔ lɔ, nɛ̌ mi kɔn lin dó Bíblu wú? Bɔ é ɖɔ nǔ mɛ e nɔ ɖɔ lɛ́ɛ ɔ́, mi ná wlán yě, bɔ mi ná sɔ́ wá, bɔ mi ná ɖɔ xó dó. Hǔn mi ná kpɔ́n ɖɔ lé, nǔ ɖé, étɛ́ e ka ɖɔ bɔ nú e ɖɔ xó ɖé bɔ xó ɔ́ nyí ɖɔ Bíblu ɔ́ è kún sixú ɖeji dé wú ó, mi ná yí gbe nú sin énɛ́ lɛ́ɛ, bónú è ɖɔ xó ɖé nú mi ɔ́, mi hɛn mi ná wá ɖɔ nú mi bɔ mi ná lɛ́ vɔ ɖɔ xó dé wú. Mi mɔ xó jɛ mɛ. Pour relever les questions concernant la fiabilité de la Bible auxquelles vous répondez. Si vous avez pu répondre au sujet et en utilisant les arguments que j'ai avancés ici, c'est bon. Si à un moment donné vous êtes bloqué, c'est pas grave. On va en discuter à la séance prochaine. Question? Question? Aucun? Aucune question? Mɔ nyɛ ɖe un blɔ sɛ ma yɛlɛ lɛ ɔ, mɛ ɖe gbɔn nɔ posé question gbeɖe a? Hein? É ka nyɔ mɛ. É nyɔ mɛ. Emi o blɛ fi bɔ si do gbɛ sise ɔ. É jɛ dɔ ma jɛ la prêtrise mɔ dio dɔn. Ok. Donc égbé ɔ́ mǐ mɔ: Comment la Bible nous est-elle parvenue? Lě Mawuxówéma ɔ́ é ɖe ó káká bɛ wá mǐ mɛ́ gbɔn ɔ́, mǐ mɔ. Ɖó yě káká má wá bló wɛ wá inventé imprimerie bɔ imprimerie wá jɛ lɛ̌ tunwun é mɛ mǐ hɛn ɔ́, mǐ ná yí gbejí ɖɔ lé Mawuxó e è wlán ɔ́ ɖo bǐbɛ́nu ɔ́, é jɛ́n mǐ ɖó égbé. Wegɔ́ ɔ́, mǐ kɛ nu dó nǔwlán e è wlán kpó alɔ kpó é ɔ́, lě e Mawuxówéma e è wlán kpó alɔ kpó é ɔ́, é lɔ nyí ɖokpó ɖo nǔ e wú wɛ zɔ́n bɔ mǐ ɖɔ lé Mawuxówéma e mǐ ɖó égbé ɔ́ kún ɖó blɔ̌ ó ɔ́ mɛ. Mǐ kɛ ɖe o. Énɛ́ gúdo ɔ́, mǐ wá ɖɔ xó dó lě e bló gbɔn lo hɛn Mawuxówéma ɔ́ ɖó te káká bɔ mǐdɛɛ wá mɔ wɛ égbé lɛ́ɛ ɔ́, mǐ kɛ ɖe o. Bɔ nǔ ɛnɛgɔ́ ɔ́, mǐ wá ɖɔ xó dó nǔ e mɛ lɛ́ɛ nɔ ɖɔ kpanta Mawuxó ɔ́ bléblé hwɛhwɛ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ kɛ ɖe o. Bɔ mǐ wá ná azɔ̌ ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ. Mi ma ɖó nǔɖévo bó ná kanbyɔ́ ǎ. Énɛ́ ɔ́, mǐ ná ɖó kplɔ́n égbé tɔn te dó fínɛ́, bó ná ɖɔ é yi hweɖěvo ná.